Iyaa, owami ngu mba kotoka rukwao. Iyaa, oo, oiri imwe toho oviṋa tjiva katu wa okuhungira pata. Mu tu undirwa kutja u kakare pondondo ndjo poo u kahungire oviṋa mbi wa sokuhungira okupitira motungovi. But tjiṋa tji mba heya mouti mba hungira, I am doing this for my grandma. I am not doing it for my benefit. Muhona we ndji kutura, and I am doing it for my grandma, kutja ovanatje ve novanatje ve mbo, ozondekurona ze nḓe kutuke mepando ronganda yave. Oiri imwe o mwina okukumbu okambo kozongumbiro kutja ko nakukara mokuripura oviṋa vyarwe porumwe kutja Muhona wa vandu oviṋa, o yaruka mongumbiro okukumbu kutja Muhona ma kondje okupaturura ozondjira zoye nokutja u kaende komurungu. Iyaa, omundu ngwina ngu ku kondjisa, eye kaurwa na ove, poo kaurwa kutja man, kutja me uvula kutja man, omundu ngwi me sokufinisha. Ngunda hi ya finisha omundu ngwi okutja hi nakusuva. Ami oviṋa tjiva mba handa e ha vi yeta komatwi wovandu. But nai, after what I got a revelation from God last night, me utu okupamuna ombomba i pamuke kutja ya kavezeperera ouṋe, pe ya tjita vi. I don't give a damn about it. Mba kondjisa ozongumbiro, e kara kuwa momuini, e kara mokukumba ku Muhona, e kara okuteya ozombepo nḓa ri kombanda yandje. Mba hita motjirwa tjizeu, vakwetu, kakutja tji mbe ya mba me ere manyando poo me ya okuritjatisa poo me tjiti vi. Otjirwa tji mba rwa tji katjirwa tjipupu, nu katjirwa tji matji rwa i yomundu womutima omutata. Ami mba kondjisa otjirwa tji ngunda mbi ri omuatje omuṱiṱi, while I knew nothing at all, ngunda mbi hi na nokutjiwa otjiṋa tjimwe poo tjikwao kutja oviṋa vi kaenda vi mouye, nandarire kutja tji omundu ngu mo sokukumba, tjokukumba vi. Ami omuinyo wandje ku Muhona mba yandja ovikando vingapi, e falaha, e tjiti vi, e yaruka mouye. Handje hi nomundu ketambo randje, hi nomundu ngu me ndji guide-a spiritually kutja muatje wandje rora mba poo tjita vi poo tjita vi, tjita vi. Ami mbi ye kukamba. Mba kondja momamuni erike, mba kondja mozongumbiro, mba hita otupare atuhe, all venues possible mba hita, handje me paha ombatero ku Muhona. Me paha kutja mbi kutuke. Okutuka handje oviṋa mavi kaenda ousupi. Mena kutja oiri imwe omundu mo haama nu nandarire kutja mbi tokurira poo mbi tjite vi, but u novandu mbe teki mba esere nai ka mbe ri ketambo roye. U ya moviwaṋa o tjiti vi, omundu ngwina omundu ngu ku kondjisa, eye ke na itjo tjiṋa tje ungura, nandarire tji ku nozonḓiro, tji ku novikwaye, kape na indjo mbatero ndje yandja. Mena kutja ovimariva vya waneka ku na omize rongondo, kave hiti mozondjatu, tji wa utu okuhita mondjatu ndjo, onyoka ye mu vete kombanda yeke kutja mo pahe mondjatu ndjo. It's not easy, guys, to be honest. Katjiṋa otjipupu tji mba haama mba nai. Otjiṋa tji mba ṱiza orure. And and I thought maybe pe na oviṋa mbi hepera toho, let me just let it go. Nambi mbi mwine mbi tare kutja porumwe ouye pohorongo onyama i twara pi. And e mwina e za ko. And yet people are not giving up on you. Ovandu, they don't give up on you, mena rokutja they are just pushing the wrong buttons. Ove ngunda mo kondjo oviṋa vyoye omuini kutja u hiri mane u suve, omundu warwe u ri mbo ma ndereke ozombande left, right, left, right and center. Kutja otjikwaye tji ma vanga ku na ove ngunda ko nokutjiwa. I'll just take you a couple of years back. Tji mba za nokumana oskole, tji mba mana oskole handje mba ya keKapa ko, handje mbi ungura mo Ministry yo Labour. Tji mbi ungura mo Ministry yo Labour, nai kutja atu ungura otja ri o service to, nai kutja ya ri ongaa tje informal settlement, poo ya ri ikwaye mbo, I'm not sure. But ona ndji atu ungura mo Ministry yo Labour mbo. Okutja mba ya okukakara ku nomuṱena kwandje. Ngu ri Miss Vei, o Sharon Mbakumwa Vei. Mbi kara puna eṋe kutja, man, by then, mba ri omundu so open, ami hee tjiwa nandae kutja mouye mbwi ku nozonḓorera, ku novikwaye, okutja ee hupu ouhara na vyo. Oviṋa vyandje aavi kara olosa. Oviṋa tjaavi pandjara nao, oviperendero, ozongaku, ozoskipa zandje, oviṋa vi missing uriri mondjuwo. Ove porumwe, uranda si, porumwe oviṋa mbi pandjara otjovandu tu kara ovandu tu vengi ponganda. And as an extended family, omundu auhe ngu ya mbo, we ya mbo, we ya okukara momwevari, ke noskipa, a zara oskipa ye wa kaenda. I mean, and that is how I took it. But I was wrong. I was wrong kutja nangwari oviṋa vyandje tjaavi pandjara, kutja nangwari kaavi pandjara. Oviṋa vyandje aavi toorwa. Aavi toorwa, aavi twa kozonganga. The previous year, ndji ri o 99, ami mbe rihonga omatric yandje kutja come next year, ndji ri o 2000, me sokuyenda ko University ya Namibia, mbi kerihonge ouhahende. That was my plan. And I've put so much into studying. And just a day before my examination, ape ya omapanga wandje yevari, ke kundjitoora mbo kutja ngatu kaende, tu kerirefresh, a ri night life, we had a lot of studying. Ngatu kaende, tu kanwa ozombira ouvari outatu nai. Ozombira ouvari outatu mbo, nganda ndino omukombo nai tona. Examen yandje ka nderipe, tjiti, tjiti. E munu kutja, no, that's nothing, because it was my mistake. Mba sekama e kanwa otjikariha ngunda me sokukatjanga o examen. And oviṋa avihe mbi vya hepera so quick. I mean, ami he understand kutja, I mean, what came within those last hours ngunda me sokukatjanga o examen yandje. Otjikwaye tji tje ya mbo, tji matji keya okundjiveta oruhonge ndwa sana ngo. I let it be. Mbi utu na life yandje mbi yende komurungu, mbi toku, ngunda mbi ombura mbi ende mbi tjanga o NAMCOL, poo mbi ferepitire ozofaka zandje, and mbi kotoke orukwao okuyekutjanga o examen. I could not get that opportunity to go back to school. Oskole yandje ya patwa, okupatwa, kutja nandae tji mo i ko Politika, u katjange o mature entry. Ndji slaha nandae omundu ngu ma zu kehi rOvambo, ma slaha tjimanga. Ove tji mo utu okuya mbo okuyekutjanga o examen, o tjanga oviṋa ovingi mbi kara, ona me kakotoka wa nderipe. Ami e tja hapo nu, mape kaende? I mean, tjimuna pendje omundu u ri nawa, but if you come into that presence, kutja mo sokuyekutjanga, kutja o examen, poo tjikwaye, I mean, aruhe ame kara nonḓorera. Omapuriro, omuano umwe o lese, it was going upside down. Nandae tji wa toora embo mo hara okulesa, you could see kutja, no, there's some forces that maze nyandisa omaendo woye kutja, I mean, nandae hara erihonga poo e tjiti vi. Oviṋa avihe mbi ee munu kutja porumwe it's within me, okutja porumwe oviṋa mbi mbya kasana ngo. And e kondjisa otjirwa e tjiti vi, I mean, wherever tji ma kuta muna kutja me sokuyenda munda woskole, katu hakaene. Ozopolitika e kapita mbo, me sokukatjeketa, me sokukapaha ozoforma. Year in, year after, mba kapita mbo, mba kazemba, ondatum ya kapita, mba tjiti vi, ondatum ya kapita, mba tjiti vi, ondatum ya kapita. And I could not come to terms kutja, I mean, hapo nu otjikwaye, I mean, mainly tji tji ri mo, indji otjiṋa tji tji ndji tjaera. Okutja, I mean, mba utu okupaturura omeho nokutjita, but I mean, opata yandje handje ya patwa. Okutja ozondunge zandje handje za toorwa. There was a comment from one of the videos kutja, I mean, oviṋa mbi mba hungira mokavideo okatenga nongano nganda Vei, kutja, I mean, what evidence are there? Omundu omuini, mena ami tjina omundu tji ma tamuna kutja what evidence, mena rokutja, I mean, indjo evidence a spiritual battle, indjo evidence ndji mo vanga okumuna oini? Mo vanga okumuna komundu ngwa sarauta, already omundu ngwa ṱa omiti, and yet mo kara nindjo belief kutja omundu wa ṱa omiti ngo, poo omundu a ṱa otjikwaye. Poo wa rora okuya po level yokutja o tji u ya mokota, wa rora okumuna nao poviposa avihe mbi vya rora okukara mo Namibia. Kwa rora okuhita otjiposa tjomiti mo High Court, poo mokota moKatutura, poo mEpako, poo pi, poo motjiwaṋa apehe mba. Pa rora okuhita okota mbo noviṋa avihe mbi? I don't think so. Oviṋa spiritual, that's why you see so many people. Nanda omundu ndino tja raerwa kutja u nomiti, me ku raere kutja ami hi nomiti. Mo prove notjikwaye? You say, I say. Vi kara nao, but those things, oviṋa mbi vya tu depa mbi, mena kutja ovandu omiti, e tja munika u pataṋa nao kutja ke nomiti poo ke notjikwaye, e tja zu mbo oviṋa mbi avi mwina avi za ko. Tja zu mbo noho, instead kutja pahe mba munikwa, pe kura mbi utu okupaha omuano warwe kutja mbi utu okuungura, poo mbi utu okundjiveta komundu warwe, poo that person is persistent about you. U ha ma kotoka, u ha ma tjiti, u ha mo roto omundu, pahe omundu, hapo ndi tja omundu u vanga tjikwaye. Yeah, having said that, oskole yandje oviṋa avihe mbi avi toorwa, avi isiwa po mu ami. Okutja mape tja onyose yandje ndja ri kombanda yandje, ndji mba so kutja mba hita oskole e rihongo e tjiti vi, onyose yandje ai isiwa po eyuva ndi, just a day before my examination, aku ya onyose ondorozu. Onyose yandje ai toorwa i katwa komuṱena kwandje. Ngu ri popepi Vei, pOkaramata tjingwa kupa, pongurungu, pondoa tja Hanika Rasitafi. Men, mbe ri kupisa nomiti mo tjike ma, orukupo rwe last ombura ngapi? Orukupo ndo aru Hanika ni, men, mbi zuva kutja u ri kozofarama, u ri pi, u ri pi ngo. If you have touched the wrong person, mo sana ngo. Omundu ngwa toora oskole yandje, ke rihonga na yo, a karira ondoctor Vei, tjike, tjike, tjike. Ku ndino indjo doctor Vei i ri pi? That doctor doesn't exist anymore. Mena kutja ko rihongo nozondunge zoye omuini. Ozondunge wa toora momundu warwe, mu rihonge na zo. But ku ndinondi, what has happened? Nothing. Ove onganga, we rihonga, but you can't even practice. Okutja oviṋa vi spiritual, kavi na vipupu, as if kutja twa haama mba, matu hungire mokavideo mba, tu tjiti vi. Kavi na vipupu. They are spiritual criminals. Ovandu mbe vaka omauninga novandu, ozonyose zovandu. Ovandu mbe vaka. Tjimuna omundu ngu sekama a kavaka ozongombe zomundu. Ovandu mbu ve ri in the spiritual realm. Ami tji me kara mokukara mbi na oskole e mana, tjiti vi, e kaungura mEpako, oviperendero vyandje avi pandjara mbi. Tji vya zu nokupandjara, okutja e i kozopuwo, e kaza kozopuwo, ngo e kotoka mEpako. Tji me ya mEpako, nai e kuka kaṱiṱi, handje oviṋa vyandje vya disappear. All my clothes are gone, all my, whatever I had is gone. Ami e mwina, e tja so, oviṋa tji vi kara nai. Okay. Ami opuwo e kaenda, e kaungura o life yandje, e tjiti vi, men, o life yandje ya ha kaenda, opuwo ndji kara moviṋa ndino muhuka, ndino muhuka, ndino muhuka. Kondjisa o life yandje and otjiṋa otjinene, men, that kept me alive, nda ri nongamburiro mu Muhona otjo. That's the one thing that kept me alive up to today. Ongamburiro yandje mu Muhona, I was so faithful no matter what. Ovandu mba ve toora oviperendero vyandje mba, ave kahoreka meendo romundu uriri. Kutja ku pi, I don't know. I got that revelation 2016 while I was in a prayer meeting. Tji me eta indjo revelation, tji me tara komuhuka handje, I had this revelation, then in a day or two, otjiṋa tji tje ya komaenda handje kutja, hapo, what happened to my matric farewell photos? Nu otjiṋa tji hihamisa moviperendero mbi, it was not me alone. Pa ri novandu varwe noho moviperendero mbi. Okutja ovandu mbo va katiririrwa poo otjiperendero tjo tja kakondwa, ape kasewa indjo image yandje, I don't know. Hi na ouatjiri nao pomba, and I don't even know how to inform these people about what has happened. Porumwe ovandu mbo, oviperendero mbi vya toorwa vi kasira nao meendo romundu, no intention yokutja ami me sokukoka. Iyaa, ami tji me kazuu, pe na oviperendero vyandje vya plaka mozondjuwo mEpako mo, and I said, oviperendero vyandje okuplaka mEpako, yet ku na ami kamu hungire, ku na ami mwa haha. Mena rokutja mba exposa tate nge ndji rowa. Tate ngo omuangu wa tate ngo omuyaruke, Kresa Vei. Iyaa, ami mba exposa Kresa kutja ovanatje avehe mbo verara mbo rukopo mba, Kandee mba, avehe mba ave haha ku na ami mena rokutja mba exposa eye. But yet ovanatje avehe mbo ave kaenda kombanda yozondunge zovandu varwe. Omotja ndinondi omundu u nodegree mo travel and tourism, yet you can't even use that degree, mena rokutja oviṋa mbyo u rihonga na vyo, ozondunge kazoye, ozomundu warwe. Ndu wa toora o twa moururi woye. Ku ndinondi wa karira mopolisi. And ndinondi, imbo ovaṱena kwandje nai, ingo omuangu wandje nai, it's just an degree. Ndinondi ami me ya okufusa ku Kandee. Kandee ndinondi, she is the evil of all root. Kandee wa toora omuyaruke tate Kresa, and he is turning into a solid rock. Wa toora omuyaruke, e mu foroma, e mu foroma ewe, ombawe uriri, kutja ingo omundu a ha ruku kara nomutima. Many people are crying today. Ovandu ve rira. Mena rokutja, oo, Kresa wa toora eṱa arihe rovandu avehe. Eṱa nda sokutja ra ri ra mama munene, ari toorwa, eṱa ndi a tjangisa kena re. Men, ovandu mba kwatwa ku novanatje o ri 20, 30. Mape ya omundu a sekama a tjangisa eṱa komundu umwe erike uriri. Oviṋa vi tjitwa, oviṋa vi tjitwa mbyo. No, like, seriously. Iya, pa toora omundu, me hee mbi hi na okutamuna ena, but handje eyuva tji mari kaenda, ovengi mave tjiwa kutja ouṋe ingo omundu ke. Omundu ke a toora a tjangisa o testament ndji. Omundu ngwi tji ma tjangisa o testament, handje wa purukisiwa, mena rokutja mu indjo testament ndji handje omukaendu we ngwa kupa mu indjo nganda ndji, eye noho wa sekama, eye a patere omukaendu eṱa arihe, a patere pendje, eṱa ndi a tjanga komundu ngwi erike ngwi ku ṱe Kresa vi. And I don't think kutja Kresa u nozondunge ze motjiuru, akaatja kutja oviṋa mbya sana ngo ri. If it was not for Kande. Kande nai wa i komarumbi, no i kozondjuwo mo Katutura. Wa sekama a i pondjuwo yerumbi re momarula mbo. Maa katungisa ozombeitekamara mohofa yomundu warwe. Omurumendu wa ingo omukaendu ngunda u nomuinyo, ke ya ṱa, ke ya tjita vi. But mo sekama, erumbi re ra tja, wendje, mo vanga okuyekutunga ozombeitekamara mohofa yomundu warwe. Hapo ndo ozondunge ndo? Ozondunge nandae omundu warwe ko puratene poo? Oiri me tjiwa kutja hapo novandu vomiti, oiri motjiuru kave ripura. Okutja onandjo ya ri o intention ye okutja ma tungu po ozombeitekamara pu indjo ona ndjo, tja mana okutunga ozombeitekamara, then a paha omuano kutja oviṋa mbi mavi utire kena re indjo ndjuwo aihe ndji. And luckily the people were brave enough, ave tja kako. Kresa ondjuwo nai ya tate wa yeka tate ondjuwo, tate wa piti mo out uriri. Omauvanga handje kave yandjere okukara nozondjuwo mbari, okutja ondjuwo wa yandjere komuṱena, omuṱena ondjuwo a tjangisa ku ingo omuṱena warwe ngwi ngwa ri mehi. Mena rokutja ingo omuṱena ngo omunene u ri kona mouye wopendje. Okutja a ha kara nozondjuwo mbari, mena rokutja mohoromende yovavapa ko yandjerwa okukara nozondjuwo mbari. Tate a kotoka, tja kotoka kutja tja tono ongoze, tja kotoka, tja undju okuhakaena kuna ingo omuangu we ngwi, okutja opuwo eye wa kotoka ari. Ondjuwo ve tjangise ve kotore ku ye. Iyaa, oviṋa mbi avi ha ungurwa mbi. Aruhe Kande ngu ma sokutekena, ona ke po, Kande ngu ma sokutjita ke po, Kande ngu ma sokutjita ke po. Nganda omukaendu wa tate a kahungira kuna ingo omuyaruke. Iyaa, pa kahungira kuna ingo omuyaruke, eye ingo omuyaruke a haṋa kuna ingo omukaendu wa tate mena rondjuwo ndji he ri oye. A sekama ondjuwo ndji a katandurisa ko Zongoma indee no, a i katandurisa kena re, ondjuwo ndji ai kara ku ye. Tate ngunda ama undju kutja hapo nu mape kaenda, mape kaenda, tjike. Kaku ya ondaze yokutja mave sokusekama ve katjangise ndi ena kwe. Nganda tate a kara mbo, kombunda ondjuwo mai sokuwezisiwa, tate munene wa tja ondjuwo matu sokutunisa, atu sokuweza omatuwo ovanatje oskole, tjoro tjoro, tjike tjike. Handje ovizeze nai. Handje ingo omukaendu, omukwae, nambura omukwae ngo wa haama mepako mo, wa instructa okuza mepako mo. Tjita vi, tjita vi, tjita vi, tjita vi. Tate a yeka ondjuwo. Omukaendu opuwo a sekama a tja opuwo ondjuwo ndji twa yekwa, opuwo ka tu kapahe ondjuwo yetu, opuwo ave kapaha ondjuwo ko Khomasdal. Yeah, we know that the mastermind moviṋa avihe mbi avi hipira monganda mbi ya ri Kande, kamundu warwe. Eye o mastermind moviṋa avihe mbi avi hipira monganda mbi. Ku ndino ndi, I'm a victim of all these happenings, oviṋa mbi mbya hipira monganda mbi. Pe novandu varwe mbe ri o victim that nearly lost their lives. Mena rovandu mbo ozo evil, mena rovandu mbo ozo selfish, mbe ripura kutja ami hi hupe o life yokusarauta nokusekela. And yet you are living a luxury life at my expense. Me hingi ovihauto ovipe, ami hi sekele nouskoroskoro wandje mona mwi. Me hee mena rokutja ove we ndji twa kutja nandae apehe pu me ya pe sokumunika ombonḓi uriri. Kape sokumunika omundu uriri. Nandae omundu ma tara move ma munu ombonḓi uriri. Ka munu otjiṋa tjarwe uriri. I have to live a life of struggle mena rokutja mo sokuranda ofarama, mo sokuranda ondjuwo pi, mo sokutjita vi. Oviṋa mo vanga okukondjisa, oviṋa vi pita nao pokati komuinyo, ovimariva vi ya mba, vi kapita, ovitjikwatjike vi tjita vi. That's the work of witchcraft, whether you like it or not. Omundu wina nanda ma haama a reasona kutja hapo omiti mbi vi ri pi, kutja omundu ngu he ri nawa motjiuru. Tate was denied his lineage because of selfish people. Well, he was denied his lineage. Tate nandae he had no need to spend time with his own father. He has never done it. And yet, ovandu tji matu kaenda, mave ndji tja, "This is your grandfather," that's not your grandfather. Okutja ami noho mbi ye kuyekupandjara o lineage yandje rukwao noho. Kutja I should go to the wrong person who is not my father's biological father. Mena rokutja pe nomundu who was a criminal, spiritual criminal, ngwa destroya o life ya mama munene. This guy destroyed grandma's life. And yet I should be happy. You can hate me today, but you'll thank me one day. Otjiṋa me ku raere otjo. Ndino ndi, poo ombura ndji matu utu okukomba ozonganda nḓe nomiti. Matu kombo, matu i, onganda aihe ndji nomiti, kai tjiwa, na auhe ngu ma tara okavideo uriri, we are coming for you. Katu na okukara moviporoporo vyovandu mbe nomiti, mbe saurisa ovandu varwe, ovandu varwe kave sekere, yet eṱe katu hi, man nḓe tu mwine, maku ya eṋe mave tjiwa katu sokuhungira, eṋe mave tjiwa katu sokutjita tji. Nai ombura ndji matu kombo, nu matu utire moyetu rutengatenga mba. Pu matu kombo, hi na okusekama e kakomba komundu warwe, me sokukombera moyetu rutengatenga, pu pe novinyangandara novikwaye, notumwa novikwaye, okukombera moyetu mba rutengatenga. Nu kandee, it's long overdue, otjiṋa me ku raere. Ovaṱena kwe wa saurisa. Wa twa ko mbo novikariha. Ovaṱena wa twa ko mbo notjikariha. They are kavandu mbe rivatera. Yet katu mwine noho. Wa za komuhoko woye, kutja ozondjima ngo, wa kotoka mbwa, movinyuru noho. Mo kondjo okukomba, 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 okuisako. Onḓimwa indji, oyo ndji mba eta okavideo, ovandu, what I've said, it's just to give you a clue of what is going on. But onḓimwa, I mean, this couple, the past 2 months, I was living a life of poverty. Mba ri me hupu olife yo poverty. Nanda tjikurya okurya motjinyo, e paha okutona omapange, mba ndji twa muna ka 10 poo ndji twa muna evingapi? Eṋe tjiwa uriri, if you've got God in your life, no one can do anything. They will maybe, mave isa ko oviṋa mbi ri meṋe yoye, whatever needs to go in, but indwi orutu rwandje aruhe ndwi, there's nothing you're going to do with my body. There's nothing that you're going to do with my soul. Nothing at all. I was living a life for a couple of months. Oviungura vya herenga nao, oviungura vya tjita vi, hi ungura. Otja wa munu oviungura ndino omuhuka. Aruhe novandu mamu kaposa, mamu katjita vi, hapo tja, ai haama, e tja, what is going on? Opuwo ami e hiti mo ofasting, e tja nai, this is the time to talk to my God. Men, ya ri pokutja, no, I'm waiting to see how things are turning up, and omieze avi kara vivari. Omundu ami okuyasuta ohira, kovikurya, kotjikwaye, kotjikwaye, oviṋa avihe mbi. It was so painful, to be honest. Okuhupa olife, aatjimuna u ri mo-reservate nu, but u ri mouye wopendje. It was painful. There was days that I would just sit and e tara, ripura kutja hapo nu, what is going on? Muhona a tja, hita mongumbiro. And I prayed and I prayed and I prayed. And Muhona e ndji pe revelation. And which I even had so many doubts about it. But tjiṋa me ku raere, Muhona ke na okukuurikira otjiṋa ongarate. Me ku urikire indirect. And then you have to interpret the dream or the vision that you see. I prayed after the second day, or no, not second, but the first day e vere oinking. And then the spirit is, "No, it's enough." Then I went prayers, and then around 2 in the morning I went to bed. Ngunda mba rara nai, kwe ya omundu mondjuwo that just knocked, and I stood up in my dream, e pata omuvero, omundu ngwi tji ma utu okuya pombete, this person, I don't know kutja wa ungurisa onge trick or, and this person just came into the house. And then, I mean, the next thing that I realized, mbi nombete, ombete yandje ya ungurwa poviṱenda, kutja my head was between the mattress and the frame of this bed. I could not breathe properly. Kutja otjiuru tjandje tja kahita vi mokati mbo uriri, I don't know. Ami noho e tja, "No man, it's a bit abnormal." Nu ami noho mokuhina okusuvana nawa ami e purukuta. Tji mba purukuta nai kutja, and I prayed and I prayed and then I went back to sleep. Vi tja mbo ozoine nokuyenda pondano mbo, tji me roto kutja mbi ri puna Maniki, Maniki kutja omuatje wa Kresa vii, omongero ye morukupo, poo omuatje omuzandu ngu ri eye morukupo. Kutja men, owami na ye matu kavire ounyeti nai. Eye tji me ndji raere kutja, no, me ku twa pomundu ngwi okupata oviungura vyotjo, ohakaena oviungura. And I said, "Okay." Atu kavire. Ngunda it was for a distance like 1 to 2 miles or so. Twa utu okuvaza mbo, omundu ngu ma piti mondjuwo ngwi omuyaruke. Ngu ri eye. And I woke up. And I woke up and e tja, "Muhona, hapo, what are you trying to tell me?" I mean, ami hi na indjo ndauta kutja this person has passed away 2 years ago or 2 and a half years ago now. I mean, who is using his spirit? Obviously, ka na irire okutja omundu ngo tja mena u ri mombongo poo u ri meyendo re, mena ama kara meyendo ke ku ataka, no? There's no such a thing. Kutja porumwe pe nomundu ngu ma ungurisa omurungu we poo that is still using what he has been using. As I've mentioned in other videos, omiti kavi expire. It just go from one generation to another generation. And I went into prayers and I prayed and I prayed and puk, e pamuka pehuri uriri. Ondova yandje ya ri pehuri, ai piti. Tjandje maybe for 5, 6 days, hee kukaruwa uriri. Mbi ri apa, hee kukaruwa uriri. Mba constipate puwo uriri, mai kokaruwo, okahaama, tji mo piti mo kana okaporoporo nai, e tja, "What is going on here?" After praying and fasting, mba kamuna otjiṋa tji tja pamuka pehuri uriri. Otjiṋa tja pamuka pehuri uriri. The next day, e muna oviungura, e kaenda. I said, "Okay, fair enough." Mbi kahaame, maybe mbi tare porumwe, where, how to, because men, mba kara uriri, men, I was jobless and stuff. Let me redirect my life now. And I keep on praying, say, "Father God, I know you brought the revelation to me, but ngunda hi nohange. Ko we ndji pa, ndji pa nawa porutu uriri. Ndji pa nawa porutu kutja mape kaenda." Opuwo ngunda tji mba zu mozongumbiro nḓa, which is yesterday. Erero tji me munu o revelation, o Macy, nguvei, omurumendu we, ngwi wa murangi ngwi, nomundu warwe va haama ovandu vetatu mouto o single cab, Macy wa handa okanatje katiti pomatumbo nai. Ami noho me kapita kutja e kamuna oruviringo otja ovandu mena va kapita, ami noho e tja, ai, kotjiṋe po mapa hai. Mena tjandje omororoto nai. Ami e tja nao. Ami e za po, eye noho tji va kaza otja omundu mba kwata muna e tuka, ave kakuramisa outa ave yere. E tja, ongwaye tji mo tuka nao mukaendu wandje, e tja, ami me tjiwa kutja ongwaye tji me mu tuka nao nu. Okutja atu tjiti nao twa i motjiposa nao pu matu posa nokutjita vi. Iyaa, Macy, eye tji ma tja, opu ha zu okumuna oviungura okuza ko 2017. Okutja me kaenda kombunda e he ya kotoka pendje 2017 nandji. Okutja tji twa zu mba okutja eye, okutja u na ine eke, kutja ma kondjo okundjiwa vikwaye, kutja eye na ingo muronda we, ovandu mave kondjo okuhiwa vikwaye. Ami noho, ami u na ezako, ami noho tjimanga noho ami e purukuta, e toora nao ndi ngo ela, ookukumbwa, ookuriwa momurongo. Iyaa, it's an indication. Mena kutja 2017, that's when my daughter was born. Ami omuatje wandje tji ma kwatwa, tjandje ku na hi na ousemba. Omundu ngu mba ri mokusekera. Okutja omuatje ngwi tja kwatwa nai, kutja omundu ngu me ku ndji paturura ozondjira zandje nu, ami noho mbi yenene okumuna ousemba, mbi yenene okukambura o life yandje ke na komurongo. And otji mba za mbo opuwo o life yandje aindi me kara left and right, everything is just falling apart, everything is just falling apart, e mwina e za ko noho. But I mean, after yesterday's revelation that God gave me, yokutja omundu ku ma tja opu ha zu okumuna oviungura okuza ko 2017, I'm telling you, mba penduka mutu, ya ri, it was around 3 in the morning, I had to sit in the bed. Which I mean, Muhona, this is what I was looking for. This is the revelation that I was looking for. Kutja u ndji paturure omeho, ami mbi tjiwe kutja maku kaenda he. Okutja omundu ngo wa kambura o life yandje, wa twa kombanda omake, tjaa omundu, ka na tji ma katjiwa omuatje wandje kutja mbi nomuatje ma sokupenduka, mbi nomuatje oviṋa avihe mbi. Mena tjandje that is what the spiritual criminals are doing. Ovandu ve ku tjevera. Ngunda mo na ze pura oviṋa mo twa ko Facebook, amavi, no, no, no. You don't need to put everything on Facebook. They are monitoring spirits everywhere. These people have ruined my life. Va destroy o life yandje. And yet, me tja ndangi ku Muhona. Ndangi ku Muhona, kutja Muhona wami mbi nomuinyo. And you showed me kutja nangwari I can trust you no matter what. You showed me that I can trust you no matter what. And I will keep on trusting you, Father God. Kandu tji me hiti mbi. Hi na kukaiva i va move, not even once. Ku ndinondi ovandu mba, they are, otukupo twa haṋika. Ove tji mo sekama mo rikupisa nomiti nu, tjiwa nawa kutja there are consequences. There was no real love. Omundu tji ma sekama tje ma kupwa nu mo ha kahana novikwaye, novikwaye. Makundi omundu wa sekama okukerihonga ounganga, wa katjita, wa katjita avihe mbi, vi ri pi ndinondi vakwetu? And tji me hungire ovandu mbo, you guys should know. Yeah, there's nothing left with these people. These people have destroyed people. And ove ngu mo tja wa ku mwina, omuatje ngo ke ri nawa ngo, tjike, kape na umbe. Ami e hara okuhina ko Malcolm Beck, a munika kutja mba vera ovyoze uriri. Never. Ove haama povembo, u koke mbo, u novanatje kave penduka, u novanatje mba vera. Haama povembo. I am going to bring back grandma's glory. I am going to bring back her kids to where they are supposed to be. We are going to expose these people. Kandi tji va sekama ve ningire ozondjesiro kovandu mbu va ihamisa. Kande no tje ri po novandu avehe mba, no Macy, no Popiki, ovandu avehe mba sekame. Ningire ondjesiro kovandu mbu mwa ihamisa uriri. Ami kwami mbe mu isira, I don't have anything against you guys. Notjiṋa na eṋe uriri. God will deal with you. Omauzeu wandje mba toora okuhukura okuyandja ku Muhona kutja Muhona, omauzeu wandje ongo. Kondjera mbo. Tu novandu mbe suffer. Ovandu mbe no people that are so clever, that could have been far, scientists, whatever might be monganda. Mwa hahaura onganda ihe. And if you guys don't believe me, kaondje mOvinyuru, tji mo utu okuya monganda ndjo onene, pu pe nondjuwo ndjo onene, tji mo ende morumbo rohofa mbo uriri, tji mo i kotjunda. Pe nomuti po left, apa ri nomuti eucalyptus, omuti mbo wa poka, wa pokera otjikwaye? Nai nanda ku mamu tarere, ka sekame mai kOvinyuru mbo, ka konde pevapei mbo, mu tarere omuti, kutja omuti mbo opu u ri po kaupo. Opo alta ovandu pu pa ve kokere ya ri mbo. Omuti mbo wa poka kombunda yondiro ya Karive, Karive tja ṱa. Omuti mbo okuvetwa ombepo. Au poka. We are not here to play jokes. Okay, tu skoonmake. Nu mba tja matu utu moyetu rutengatenga okuskoonmaka. Matu skoonmaka moyetu, pu pe noviṋa avihe mavi hepa okuskoonmaka nokuisapewa, avi isapewa. Iya, mamu ndji isire mbo. Iya, tji me tja vakwetu, onganda yetu matu skoonmaka ndji. Nu kande tjiwa nawa kutja wa ihamisa ovandu ovengi. Wa ihamisa ovandu ovengi, wa yeka ovandu omata, wa haṋa ozonganda. Mena rokutja hapo hi nakutjiwa noho hi hingire noho. Mena oviṋa mo tjiwa kutja mena mu ungura ovikwaye pamwe mu ungure nomurumendu we. Hingire noho ngunda. Okunene tji wa tara ovanatje va ingo omuyaruke. Mba ve rihongo, mba ve kupa, mba ve kupu, mba ve tjiti, mba ve tjiti vi. Nderi kutja mba ri omundu that has got nothing. That is that bright star that God put on me. Imwana ndazi porumwe amu toora, amu ndji sarautisa, mamu toora, porumwe amu twa movanatje veṋu, yet your kids are suffering today. Otjikwaye tji mu haama ponamba? Popiki wa sekama a i ko Tanzania, me kerihonga nu, wa ka specialize, wa kamana, ongwaye tja kara movitoto vyozombondi? There's a lot that we know. But porumwe atu nanda ai pa ndu, but ashike, and after yesterday's revelation, mba tja nangwari, this need to be heard by the whole world. Mu ritje kutja mu ritjita makuma mbikera, mwa tjita vi, mwa hamana mokereka ndji mu yenda, indjo okereka ndjo yomiti ndji mu yenda ngo. Okereka ndji yenda kozombanda, ndji yenda ko Tanzania, nozo Malawi, novikwaye. It's high time we are going to clean up. Matu skoonmaka mokati konganda yetu rutengatenga. Okuza matu piti, matu utu okuskoonmaka mozokereka azehe nḓe hi na otjiṋa na Muhona. We are not going to allow the Herero speaking people to be manipulated by you guys. Mwa hama nomiti, mwa tjita vi, mwa ruvaera, nanda omaze motutu kamu rihu, mwa hapa ozonguze, kamu rihu oviṋa, omiti pu mu ritwa mo. Mena rokutja mo vanga kutja ovanatje voye ve kenakene, ovanatje vomundu warwe kave saraute, kave novikariha, kave vere omahinga, kave tjiti vi. That is what you guys are after. And how many people have you destroyed? Ami tji me hingi nai, me ihamwa omutima, mena rokutja mwa toora omundu, the only person mo family ngu mba suverere with all my heart, oya Zemavei. I had love for ya Zema like no one. But amu toora omundu, amu zepa nomiti vyeṋu mbi. En katu mwine noho. Ngatu tjiwa nu, ya Zema eyuva ndo tja tamba. Keresa ndje pehuri kape na kustopa, ma hepa okutwa mo ozoplaka, mena rokutja pehuri kape na kustopa. Otjiṋa mbi me tja, mena omiti vyeṋu nu, enough is enough. Mwa zepa ovandu, ngunda noho mamu kaenda komurungu. Ovanatje, omarumbi novikwaye, okukondjisa kambanda, okukondjisa kutja u tjite vi. Haven't you had enough? Wa sora ozombura ozonḓiṱi, live a dignified life. Za ko komiti, yarura omiti kovandu mbu wa kapaha. Yarura ouini wovandu mbu wa kambura. Yarura ouini wovandu. That is the thing I'm telling you. Omunene tima mbu mo kondjisa ozofarama, mo tjiwa kutja otjimariva tjo tja randa notjimariva tjovandu avehe. Ngunḓino ndi ofarama wa katjangisa kena roye, kutja u benefite erike novanatje voye. Kari ove wa ri novanatje voye, nu wa ri nomukaendu woye. Mara ngunḓino oviṋa avihe mbi amu toora, oviṋa amu tjangisa komana weṋu kutja mu benefite. Ongwaye? Mwa sekama, amu ungura ovandu avehe. Keresa lase ko, lase kofarama ka i nohauto. Ohauto tji mai utu okuvaza mokati kofarama na pako, yau, yau. Ozohauto azehe, hita mo history. Whoever is listening, mu tare ozohauto za Keresa azehe nḓa, kutja za za pi. Omokati ka pako nofarama nu. Ongwaye? Tji mo tjiwa kutja kofarama mwa ungura ovikwaye? Nu me hepa okuyeta noho povandu ve zuve kutja mofarama mwa ungura ovikwaye. Otjiṋa mbi me ku raere kutja I know a lot about you. God has shown me a lot. Yaruka. Yarura omiti vyoye kandehe. Yarura omiti vyoye. Isa ovanatje vovandu ve hupe. Ove ovanatje voye nderi tja va faila, nderi tja kana va kwatwa nozondunge. There are many people nai mbe hi na oskole, but kunene va tumba. Kave hepa oskole kutja ve tumbe. Ave hepa ounongo nokurihupisa uriri. O ka na ongaro kutja mo sarautisa ovanatje vovandu varwe, mena rokutja imbo ovoye mbu mave sokubenefita. Hapo ove ngu wa tjita vi? Ovanatje vovandu varwe kave suffer mena rokutja ove mo munu kutja ove erike, you should benefit alone. And u za po ngwi ka suffer, me hee mena rokutja ove mo vanga okuhupa o life yo luxury. Mo vanga okuhupa o life yo luxury mena rokutja ami me sokusuffer. I can't even provide for my kid. Me hee mena rokutja we ndji twakere komapando. Nandae kutja mena tate me ya kuyenda koresa, tate me ya kutjita otjiṋa tjorive. Handje ami e ri avara, handje ami hi ungura, ami hi tjiti vi. No, I serve a God that does not disappoint. Muhona ndji paturura oviṋa ovingi. Kanu tji me ku karamba. Whatever I have lost in my life, I am not going to dwell on that. Vya pandjara, kutja ozondjuwo, ozoplot, ovikwaye mbi pamba, that I have lost. It's gone. But God will multiply times 100. And I'm, nu tjiṋa me ku raere, I'm asking God to keep you another 10 to 15 years so that I can show you what God can do. What you have done, you have destroyed the lives of people. And don't think kutja mena wa ungura oviṋa mbi kutja Muhona ma hirimana, ma mwina. Me ku ṱire ondjenda. Ni me ṱa move. Me ku ṱire ondjenda. Because you are destined for disaster. Otjiṋa me ku raere. You are destined for disaster. Muhona ma deala na ove. And it's never too late. Ove, o Meisie, o Popiki, o Sheripo. Toorasanee, whatever you guys have done, yarura oviṋa avihe mbi. You guys will suffer a life of consequences. And this is no joke. Don't take it as a joke. This is no joke. Isana ombongarero, ningira ondjesiro kovandu. Take back what does not belong to you. Omambo twa zuu, ove ofarama mwa kuranisa komurumendu wa Meisie, tjoro, tjoro, tjike, tjike, mwa sokuranda ofarama. Ofarama ndji, ovanatje va karive ve nomuinyo, kave ya koka. Toora ofarama ndji, u yarure kovanatje. Yarura opata ya mama Matendeka. Yarura kopata. If you don't start doing the right thing now, mo kara mouzeu. Omunene tima woye kena kukuvatera. Yarura oviṋa vyovandu, And live these years that is left muhange, mokuhina okukara u rira ovandu moutuku. U hite u rare ozomboṱu zoye omuini. Oviṋa avihe mbi, I am appealing to you. Auhe ngu ma puratene. Meisi vei, Popiki vei, Mukaramata, Kande vei, Sheripo vei, you guys need to repent. I'm talking this very slowly and I'm appealing to you. You guys need to repent. Your lives are destined for trouble, and especially Sheripo. If you don't act quick, if you don't act quick, your family is going to cry very soon. But sure, what you have done on your mother's side, the disappointments you have brought to your siblings, oh, we all know that. It's high time, guys. This is Operation Witchcraft Clean Out. Matu kohorora ozonganda nḓe nomiti. Nu ondengandenga ondjo onganda yetu ya mama Matendeke, ndji matu utu okuskoonmaak. Auhe ngu ma puratene nu mo tjiwa kutja u nomiti, u neruru na mukwenu, u nomunene time, oviṋa avihe mbi vya sana nomiti imbi. It's high time, uta okuripaha. Ripaha. Uta okupaha omurungu wa Muhona. And guys, we have been quiet for all these years, 20 something years, and I've just pretend as if nothing is happening. But mutu otjiṋa tji wa patere mekutu, mutu one time another time mutu matji pokupiti, poo matji pamuka. Nderi mba tombo ousemba, onu me tja ndji isire, ndji isire. I'm very, very sorry from the bottom of my heart, but this has to be done, and the only way is by doing this. Otherwise, if I call you, if I do whatever, you'll just say, "No, mostly ami hi nomiti, ami hi notjikwaye." Otherwise, ovandu, mwa zepa ovandu ovengi. Mwa zepa ovandu ovengi. Ovandu that were so close to me. And yet, what can I do? Just accept and continue living. But at least I've got that courage to come out with this. Enough is enough, people. Katu na kukara moviṋa vyeṋu vyokutja mu zepa ovandu, mwa hirimana, mwa tjita vi. Ovandu muveri mba ri nomiti, ovo tji mave kaṱa, handje mave tja, "Vanatje vandje, amu kaungurisa omiti." Too kukamura mEmbo ra Muhona, amu ungurisa omiti, omiti kaviṋa mbi yeta kombanda ovandu, mavi mu sarautisa, mamu kasana tjimuna ami mbu mba sana. Handje omundu ngo wa piti wa kaenda mondjira yomiti, handje ma tjiwa kutja ma hingi otjikwaye. He had anything that he need, ka hepa otjiṋa. But korusenina, o life ndja kahupa, wa kahupa o life yokusuffer. And ami tji mba eta okavideo, me vanga kutja eṋe amu ha kahupa mo life ndji yokusuffer ndji. Okuyamburuka, yes, we all do different things. Oviṋa vino vi ya mozokuranda, vi ya pi, vi ya pi, vi ya pi, but that's a wake up call. Ove kusekama, o ritunu, o ripumu pomatako, o kaende. Mandela wa hungirisa, the greatest thing lies not only on falling but standing up every time you fall. Tjikando atjihe tji wa u, sekama u kaende. Ou o kakara momara. Vakwetu, there are many people that are so blind, that has been blinded by these people's lies. They have been blinded by these people's manipulations. Ovandu muveri that does not even have account of their own life. Ovandu muveri momuhoko mba haṋika otukupo, otukupo mu twirira that does not even mean marriage. Muveri mba vera omitjise that they don't even know. Ve yenda kozonganga, but omitjise konganga i kamunika. Hapo nangasi wa vera omutjise omuini. It's high time, yaruka ku Muhona, ningira ondjesiro. And this is the second time I'm putting this out. Otji mo tjiwa u ri mo family nu wa vera, nu ko munika omutjise. I'm not going to call out your name. You know what happened. Yaruka ku Muhona, ningira ondjesiro. Ask for God's forgiveness. God will restore you. Ningira ondjesiro ku Muhona while it's still early. Your kid's life is destined for destruction. Vakwetu, nu mamu keteke mba, mutu mba nyomborwa tjinene. Ne mutu okomutima ndjo okurya ukutuke, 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 ukutukurire. I've take out everything that is in my heart, and whatever is left will come in the book. Amu lese membo, membo tji ra piti. That you will see. But for now, I will post videos of educating the nation on what the devil is doing and how to protect themselves and how to pray and all these kind of things. Those are the things that I'm going to look at. Ove tji mo tara okavideo nu you have the same problem, porumwe ko na okupita mouye, tonongora komundu ngo, u mu hungire, mu vazane. U mu raere pahe, no, nai nani nani, me ku pe oruveze, uye u ningire ondjesiro, tu pate ochapter ndjo, ke ndji isa ko kozoaltar nḓu we ndji twa ko nḓo, ndji isa ko kozoaltar nḓu we ndji twa ko kutja hi ya ri okukara novarumendu, hi ya ri okukara novakaendu, hi ya tjiti oviṋa avihe mbi. Talk to that person very nicely. Do this when you only know that you have that courage and you have got the backup of the Holy Spirit. Tji u nobackup yOmbepo Ondjapuke, ndji mai ku kuramene moviṋa ovingi pekepeke, do it. But by all means, get in contact with that person, mu raera, and I don't understand, I don't understand kutja hapo omundu ngu ri, that you say this person is my brother, is my sister, is my cousin, u sekama vi hapo o destroy omundu ngo. Is that person supposed to be your help? Omundu ngo tji ya succeeda molife, omundu ngo ma kotoka a rire ondjambi kove kunda noho. But I mean, yet it should be just, u za po, ma munika kutja u za po u hinga omatjetesa, u za po u tjita vi. Handje me vanga otjikwaye, ozomatjetesa nḓe ura mouye, omangete nomangete, me na isa kutja azehe okuhinga. Ozondjuwo mouye ze ura. Me na isa ozondjuwo azehe kutja aze rire ozondjuwo zandje, poo ozofarama, aze rire ozofarama zandje azehe. Then why do people, ongwaye tji ve kara nomentality, so stupid mentality? That's one thing that I don't understand. I don't understand uriri. So guys, having said that, it's high time, please, ngatu sekame, tu ungure oviṋa mouatjiri. Tji mo tjiwa kutja wa zunḓa omukweṋu mofamily, just go back to that person and ask for forgiveness. Kutja ami eyuva rorive mba tjita nai, nani nani, eṱe ruru na ove e tjiti vi, ove tji mo ningire ondjesiro ndjo, nu Muhona will bring blessings upon your life. He will open the doors. Oh, yet wa twa omukweṋu mobondage, but ove omuini u ri mobondage. How does that work? Let's look for the love of God. Ootjiṋa tu sokupaha. Oviṋa vya tu paha mbi ovingi, mi kanai, kavi na kutuvatera. Nu keteke mba, mbe mu suvera amuhe. And may God bless you all in the name of Jesus Christ. Amen.